O Isaak kerdilo sar phendeas o Rai. O Rai binecuvintisardea le Sara sar phendeas, hai kerdeas so phendeas ang Sara mai anglal. E Sara ačhilis khamni hai biandeas ăk čhavo kăl phurimata le Avramoske, ke vremea kai phendealan o Del. O Avram čuteas o anav Isaak pe čhavesko, kai biandea les e Sara. Sar porunčisardea leske o Del, o Avram circumcisardea pe čhaves le Isaakos kana saes 8 ges. Le Avramos saes 100 bărš, kana biandilo lesko čhavo Isaak. Hai e Sara phendeas: O Del kerdea ma te asav, orkon ašunela si te asan manca. Kon pakealas te phenel le Avramoske, ke Sara si te del čuči čhaven? Hai me sa biandem leske ăk čhavo kăl phurimata. O Avram čutino ke proba. Pala kadala bukea o Del čutea le Avramos ke proba phenindos: Avrame! Hai ov phendeas: Italem. Le ke čhaves, kire korkoro čhaves, saves tu iubis les, le Isaakos, hai dža ando them Moria, hai phabar les anda mande po plai kai si te phenav tuke. O Avram uštilo de tehara anda i rat, čuteas e šaua pe po hăr, hai lileas pesa dui slugi tărne, hai i le Isaakos pe čhaves. Čhindeas ăl kašt anda phabarimos, hai telardeas ko than kai phendea leske o Del. Ande le trinengo ges, o Avram vazdeas pe akha opre, hai dikhleas o than dural. Hai o Avram phendea le tărnenge: Tume bešan kate le hăresa. Me hai o čhavo si te džas dži okote te ănkinos amen, hai si te boldas amen palpale tumende. O Avram lileas ăl kašt anda phabarimos, hai čutea le păl zea pe čhaveske le Isaakoske. Hai lileas andăl vast e jag, hai e čhuri. Hai telarde el dui and ăk than. O Isaak dea duma pe dadesa le Avramosa: Dade! So si, muro čhavo? Seam e jag, seam e kašt, da kai si o melo anda phabarimos? Le Devles si les grija te del amen le melos ando phabarimos, muro čhavo. Hai geles mai angle. Areze ko than kai phendea leske o Del. Hai ote o Avram vazdeas ăk altari, lačhardeas ăl kašt po altari, pala kodoja phanglea pe čhaves le Isaakos, hai čutea les opral păl kašt po altari. O Avram lileas e čhuri te čhinel pe čhaves. Atunci o ăngelo le Raesko deas mui leste anda o čeri: Avrame, Avrame! Italem. Beš. Ta na čos o vast po čhavo. Ta na ker leske daiči. Akana džanav kă daras katar o Del, kă ni inkerdean ke čhaves, kire korkoro čhaves anda mande. O Avram vazdea pe akha, hai dikhleas pala peste ăk brako ănkurkime le šengenca and ăk tufiš. O Avram gelos hai lileas le brakes, hai phabardea les anda o Del ando than pe čhavesko. O Avram čuteas o anav kodole thaneske: O Rai va avela les grija. Kodolaske phendol ages, ko plai le Raesko les si les grija. O ăngelo le Raesko dineas mui ănk ăk data ko Avram, hai phendeas: Pă mande solahau, phenel o Rai. Anda kodoja kai kerdean kadai buki, hai ni inkerdean ke čhaves, ke korkoro čhaves, si te binekuvintiv tut but mai but. Hai si te bararav but mai but ke čhaven pala tute. Kadea sar ăl steale le čereske, hai sar o kišai pa e rig le bare paesko. Hai kire čhave va avena opral păl foruri pe dušmaenge. Saoră neamuri le phuveake si te aven binekuvintime anda kire čhave, kă tu kerdean sar me porunčisardem. O Avram boldinealos palpale ka pire slugi, hai uštiles hai telardes and ăk than ke Beršeba. Hai o Avram bešelas ande Beršeba. Ăl čhave le Naharoske. Pala kadala bukea, mai phendinealo le Avramoske: Dikh, e Milka kerdas i oi čhave ke phraleske Nahoroske. Hai si kadea: o Uc si o mai baro, o Buz lesko phral, o Kemuel, o dad le Aramosko, o Kesed, o Hazo, o Pildaš, o Ildaf, hai Betuel. O Betuel kerdea le Rebeka. Kadala si ăl ohto čhave, kai kerdea len e Milka le Naharoske, o phral le Avramosko. Koi aver romni leski, kai bučolas Reuma, kerdeas i oi le Tebahos, le Gahamos, le Tahašos, hai le Maka.